Jude rakte vull un loonde, do ab Gottes Ward staunde. Man wet gung der, weil ut Silta un ut liedje Silta Land. Man wet gung der. Jee, iek bän Marianne Pahl fon Strukelje. Un iek häbe loange Jiere mäd do Bäidene in Kindergarten Seeltersk geübt. Wie häbe dät n bitsken in't Spielerische leken un uk wät Läidere uursät. Un dan, jee, ounfangd mäd enzelne Woude, gans egoal, of dät nu Disk oder Stoul waas oder so wät dan, un fon Besteck, Lätse un Gabel un Soaks un wät man deermäd däd. Un so koomen do dan n bitsken wieder, dät jo n bitsken Sproake leerden. Aber deer roat et uk Bäidene bie, do hieden goar neen Seeltersk in Huus oder bie de Oma oder so. Un do kuden dät uk gans goud. Un hieden uk Spoas deeran. Un dan häbe wie masse soangen un masse mäd Bewegungsspiele un so wät. Un waas eegentlik immer gans froai. Moakede immer fuul Spoas, wan do Litjen dan koomen, uut do enzelne Gruppen, dan geen dät aal fluks loos. Dan häbe do sik foarstoald: Iek hete Anna un iek bän n litjet Wucht. Un dan geen dät so wieder. So häbe wie uus dan immer foarstoald eerst un dan geen dät wieder. Wät man sik dan juust uurlaid hiede, wät man dan moakje wüül. Jee, un so häbe wie n bitsken Seeltersk mäd do übt. Un dan häbe wie uk noch n bitsken moal do Oolden ienleeden oder moal do Omas un Opas, dät do dan schon moal here kuden, wät do Litjen schon kuden. Un dan häbe wie Nikolausfoarten moaked mäd ju Museumseisenbahn, hier ätter Schäddel wai, ätter de Määlne. Un deerhäär koom dan die Nikolaus un häd dan immer ne Kleinigkeit meebroacht foar do Bäidene. Un so häbe wie uus immer n bitsken wät ienfaale lät. Dan sunt wie moal ätter't Theater fierd, wier so Puppenspiele wieren un sukke Seken. Deer häbe wie do, do kuden ziemlich aal ätters goud bale. Do interessierde dät dan un dan wieren do deerbie. Jee, wo bän iek deertou kemen? Do hieden allerwegens al Seeltersk in do Gruppen. Hier in Schäddel häd Pörschke Adelheid dät do uk ounfangd. Un do meenden do, dät moaste in alle Gemeinden weze. Un so bän iek do fräiged wuden mäd Margot Tameling un Angela von Höven. Häbe wie dät moaked. Wie wieren dan do Eersten. Un jeder hiede dan so ne litje Gruppe foar sik un wie hieden uus foarhäär uutoarbaided, wät wie dan moakje wülen. Kiek, un dan manchmoal häbe wie alles tousoamen numen, dät wie schon moal wisten, dät do uur uk schon wät kuden. Jee, dät waas eegentlik gans fluch. Un ätters, do lääste Jiere häbe iek dät mäd Mechthild Kruse tousoamen moaked. Ju moaket uk noch Seeltersk in de litje Skoule in Strukelje. Un dät foont iek gans goud. Un do wüül dät jetzt, do lääste Jiere, ätter Corona, wüül dät ne uurse Gruppe uurnieme. Un do häbe wie do uk lät. Aber so as iek jetzt heerd häbe, wäd deer ja wäil niks moor moaked in Strukelje. Dät fiend iek schade, aber ja, dät is nu moal so, ne? Wät ju Tied so mäd sik brangt. Fielicht fange ze ja noch moal wier an. Iek bän fon Beruf uut Kinderpflegerin un somit kuud iek mäd do Bäidene eegentlik gans goud uumgunge. Aber dät kuden do uur uk. Do rupen dan schon fon wieden, ne? Wan wie dan koomen oder wan wie irgendwo wieren. Aber wie hieden uk wäkke, wan do dan in Huus Seeltersk boalden, dan boalden do mäd uurse Ljude eenfach Hoochdüütsk. Do oantwoudeden eenfach ap Hoochdüütsk. Un dan hieden wie een deerbie, deer kwaad ju Mama uk moal: Du koast daach Seeltersk bale, baal daach mäd Margot. Noa, dät dwo iek bloos in Bäidenstuun. Dät died ju nit. Unnerwais died ju dät nit. Un dät wieren ja Clemens Ahrens sien Bäidene, do dieden genauso. Do boalden ja fon Huus uut uk Seeltersk un kuden dät uk goud. Aber wan du do außerhalb moal träffe diest, dan kuust du do ruhig wät fräigje, do oantwoudeden die ap Hoochdüütsk. Aber dät häd sik nu sowieso ja aal erledigt. Nu sunt ze groot, nu bale ze immer, ne? Egoal mäd wäl. Aber dät waas schon witzig manchmoal, ne? Dät do dan kwieden: Noa, dät baal iek, oder dät baal iek bloos mäd Marianne. Un dan uurs nit, mäd uurs neen Moanske. Kuust du do ruhig anbale, dät wülen do nit. Also so wieren do Bäidene dan wier unner sik, ne? Dät do dät nit mäd froamde Ljude bale wülen. Do dan goar nit moal wäl hieden, neen Oolden oder uk neen Omas oder Opas, do Seeltersk boalden, aber trotzdem kuden do dät gans goud. Bäidene konnen sowieso gau behoolde. Foont iek immer. Dät geen immer ratzfatz. Un dät moakede do uk Spoas. Obwohl do Oolden dan manchmal kwieden, dät heert sik ja irgendwann ap. Dät is natürlich schade, wan du in Huus neen Moanske hääst, die dät mäd die boalt. Aber dät geen dan ja in de Skoule maasttieds wieder. Un mäd Mechthild Kruse, waas sehr schön, oder uk mäd Frau Olling, ju boalt ja uk Seeltersk, ju häd uk immer noch ne Klasse, leeuw iek. Ja, un deer moakje do dan wieder. Et sunt aber dan, kume manchmal uk noch Näie dertou. Näie uut de eerste Klasse oder so, do noch goar nit Seeltersk heerd hääbe, kume uk dertou. Un do sunt immer gans bliede, wan do immer wäkke hääbe, do dan noch moor baale, ne? In de Anfangstied, ja, dät waas ja immer so, dät do dan in Kindergarten baalden se dät mäd uus, aber wan du do irgendwo ap de Sträite träfst oder ap irgend n Fäst, dan kwieden do niks. Dan wüülen do dät nit. Dät wüülen do dan nit wiete. Aber wie hieden uk wäkke derbie, do wieren gans stolt. Wie hääbe ne Geheimsprache, kwieden se dan, ne? Dät hieden do dan ja, ne Geheimsprache. Dät, wät uurse nit ferstounde konnen. Ja, dät waas immer gans, ja, pläsierlich eegentlich, ne? Ja, wie hääbe, maasttieds hääbe wie Seken uut dät normale Umfeld numen. So sunt wie eerst immer anfangd, dät wie Dierte benannt hääbe un überhaupt so Möbel, Ietensseken un sukke Seken. Un dan hääbe wie n masse, hääbe wie ja soangen uk. Deer hieden wie uus, wie hääbe uus twisketruch uk säärm wät uursät, an Läidere, an Kinderläidere un so. Aber dät hääbe wie dan außerhalb alleene moaked, ne? Dan hääbe wie uus tousoamen sät un dan hääbe wie sukke Seken moaked. Dän ene fäl dut noch ien, dän uur fäl dät noch ien. Un dät hääbe wie dan immer apskrieuwen uk. Un somit hääbe wie immer genouch Material kost, iek weet nit, ne? Ja, dät geen eegentlich gans goud. Ja, wie hääbe soangen, Kum is ien hääbe wie eerst soangen, sukke Seken. Un dan uk Hääb do Hangste ounspond, dät waas uk noch n fien Läid, dät wüülen do uk immer jädden. Un dan uk so mäd Bewegungen, dät man dan Kniebel, Skuller, Kop un so, sukke Läidere, do wuuden dan uk aal moaked, ne? Dät man uk immer mäd de Hounde wät tou dwoon hiede. Oder uk, wan et rient un wan et dan noch fäller rient un wan et hailt un wan et dan grummelt un blitst un dan hääbe wie so in de Hounde klapped, dan wieren do ja so bliede as weet nit wo, wan et rient. Dät fäng gans sinnich immer an un dan ja n bitsken moor rient un dan Hail dertou, dät wuud dan ja noch luder ap de Disk un dan dän Grummel mäd de Fäite trappelje un so un dan n Blits, dät dieden wie immer so un dan sunt wie gau ätter Huus wai flitsed. Sukke litje Seken dan, ne? Ja, ja. Dan Bakke, bakke Kouke. Un dan hieden wie Adventskranz. Un deer hieden wie uk, ja, dät Läid tou uumsät. Un Wienachten, Bolde wol dät Christkind kume un sukke Seken, do hääbe wie dan tou de Wienachtstied ienüübt oder tou n Häärst, Die Häärst is deer. Ja, sukke Seken, dät hääbe wie uus dan aal säärm so tousoamen moaked. Dät sunt wäkke bie, do hääbe dät gans truchheelden, do baale uk jetzt noch Seeltersk. So in Aaldai, wan do uurse Ljude träffe, wier se mäd Seeltersk baale konnen, oder uk dät do in do grote Skoulen wieder moaked hääbe. Un dät fraut aan dan ja immer, wan do dan wieder moakje, ne? Ja, dät waas schon, is schon gans goud. Un dan ab un tou sjucht man do noch moal un dan kwede se, bie die hääb iek moal Seeltersk baalen leerd, oder so, ne? Ja, dät is, do konnen dan, wan do uut dän Bäidenstuun uutgunge, natürlich nit richtich Seeltersk baale. Aber do konnen schon masse ferstounde un konnen uk ja masse Woude dan, ne? Aber dan, wan do dan wieder moakje, dan fiend iek immer gans goud. Dan fraut man sik, dät man dach noch wät däin, ne? Mie died fraue, wan dät aal so wieder geen, dät deer wenigstens ju Sproake noch erhoolden blift. Denn uurs, sjucht man, kume masse Froamde uk in't Lound, truch ieuwen, truch Hilkjen oder so, un wier dan uk do Bäidene dät eerst nit kannen lere. Un dan eerst in dän Bäidenstuun hier määrke, dät dät noch ne Sproake moor rakt. Un maasttieds kricht man do ja, wir haben eine Geheimsprache, dan sunt do derbie. Dät wollen do jädden. Hoopje wie moal, dät dät noch n bitsken so wieder gungt. Laut et Liue hoch un wie danke in uns Helge, sieht da laut